Rowa'a wẽ, ĩ'rawapté uptabi. Niha, ade a de õ na hawi ma tô ma siroma. Tô ni'wam norĩ ĩsimizawi wẽ te te wa waihu'u za'ra mono. Te ahâmhã na hã, niha, ĩ'ra ĩsisi Arni, aldeia Campos Belo, niha, azã. Taha ozé ma za'ra ãwa ĩ'rawapté te aluguel u ma wi. Tãma tô warazu hã, e ne tomo wawẽ na ma te upo, tahawa ma wei wi. Tô ma hã rosa'rata ina hã ĩma ãne pire di. Ãne wa ma aima waihu'u. Vira aí pra mostrar, isso, mostra aqui, ó. Tá, ãme ma aze te tomo wawẽ na, morĩ waihu'u õ di. Tá, ĩhâtâ. Te uni da'ré ãme ĩ'u ma wa hã te 're upro ne haré. Ãne wa ma ma waihu'u da tô ma zahadu. Niha, sauzo te ma pa ta 're hadu e si õ di. E si wa ma si wasu'u da õ funcionário, né, si da na ma te ama zé pa duré. Tãma ĩpoto ta za'ra ĩ'ra Helena sisi. Pura ma ahu za'ra. Ti no tre son ho po si uta tô ma ahu. Tô ma ĩ'rawapté te ma ãma robzanhã, te ma ãma rowasu'u wẽ. Robzanhã me. Ĩhe uptabi, ãne wa hã ĩ'ra norĩ 're tô 're ahâ 're wa ĩma 're aluguel 're te 're miõ 're za'ra ãne. 'Re hawi sima sima na wamhã ozé ti'a uipra wa hã ĩma pipa di, hâimanazé si na wamhã narĩ wamhã. Wa uburé ti'a ai pire, ĩhâimanazé te wa da ai wa norĩ 're te wa ahâ za'ra wa, wa hã ĩ'rata sitomno da hã ĩma pipa di. Ãne tahawa amo hã abzuma watobro pipa te. Tini te na te sima ĩ'âri da te te du tãma narĩ wa, tiwi watobro. Ãne ĩma wẽ õ di na õ funcionário, tahawa warazu ma wa 're tia polícia ma ne haré te mahârâ da, da te âri da cadeia u, da te 're pré'é mono da, te te rowaihu'u da. Tahawa ĩma ĩwẽ hã watobro ne haré si 're tipa wa bâ hawi. Hâimanazé hã pipa di hã, prima, ti'a u 're dama ĩwĩ ãne te tia e wa ya us da si aibâ te dama ĩwĩri wamhã, ãne hâimanazé hã wasédé uptabi di, ãhã na wamhã. Xavantina u te warazu te âri da te a 're wisi wamhã apâ wa da zô ne ra wa hã su ĩnimipari õ di, te wa 're ro wa norĩ 'rada. Bure ma da ahâ za'ra, ahâ ma wa ma ti du tãma ĩma ya ma ma asa. Te azârizé hã su na, te azârizé. Tahawa warazu wa ma ta te za ĩ'rata ãhã wamhã te tomo wawẽ na e na ma tomo wawẽ tahã na ĩ'uwi ma azâ ne haré ma ma moro wi. Ãne tahawa hã na ma uhâtâ uburé ta wazi di haré ma ma ti awẽ 're te warazu da wa ma ĩ'rata. Wa norĩ wa te ĩwĩ ni ne wa ĩpisutu ĩ'upana watobro da hã, wa hã ĩma wẽ õ di. Tiwi rowa'ré hã wa hã ĩsima wẽ watobro tipa wa bâ hawi si 're ãne. Ãne wa ĩmreme hã aima ma ya hã de ĩma wa te ĩrowa'ré ãne.